Te begottun akkoi bekkunore welcome janang mo YouTube channelot. Ecche olode mui first time mane hi hom live jangotte ai mo YouTube channelot. Aja gorong mane hi hom jo bekkunottun gom lagibo. Te Agos Chakma, Agos Chakma. Gom agong, gom agong. Te tumi he jan? Te ecche olode bej gurinei amar je, ami je ekko music video baner, mane upcoming music video ar, jiyot nahi mui trailer an already mane hi hom upload gocchong mo YouTube channelot. Te mane hi hom bojoman mane ektal gurinei mane hi hom hospana dor e jabot gurinei. Te se trailer ano do tumi hospana do more. Do mo. Jati ai. Te ekkena trailer an hene je lakke ekkena more doi gurinei comment goccho. Sebe olode mui personally mane hi hom mui nije nije se direct gocchong. Te aro olode se loge amar je heroine no hombi ai, Surojo Chakma, teyo mane hi hom somare gocche di ai dijone, te produce gocche diyo dojone. Te olode Te tumi do hobor po mane hi hom, amar do hono hissu ekkan dol camera, digital camera yo nei, hissu nei. Digital camera, je hono camera yo nei, bana mobile loi ami hi hom record gori. Senotte hissu na hissu mane hi hom jo opuron thai di ai. Mui do hoyonge amar heroine-ore, hoyonge olode mui di dagi pange ai tare de. Te tare hoyonge olode camera ekkan bacche de apatoto July, August singorine mui hinim gurine hoyong. Te te hoide camera no bacchene ami jittur pare dol gurine chesta guribong, sun hoide. Te ta, te honei hoi mane hi hom jadi madi baneye di ai. Nole edok jadi mane hi hom banebar uddeccho noi elo, hintu already ganno yo do jo ready elo. O, tomare hong ekkan. Te ganno geye de olode Raju Chakma. Te olode jo Borapansury banattun. Te aro ekkan olode gom hobor tomatte dongor ecche aro. Borapansurit olode ami YouTube-ot bej gurinei ham guri de olode Raju Chakma. Te se loge aro, oi, se juro bor bor hoda noi. Se loge aro Amar Bikash Chakma age, rapper bo, Chakma rapper o nai, sorry, Chakma rapper ai, amar Borapansuritto nai den. Te aro olode mui olode vlog video banang. Ami tinjone olode mane hi hom partnership ai ijebe. Te somare tinjone milinei mili ekko ami YouTube channel hulibong gurinei hoye. Jot nahi bana ami mane hi hom music video upload guribong sigunne ami solla gocche di ai. Jot nahi ami nang didi olode Dar Studio gurinei. Tenga horos guri. Tenga do jo hiju na hiju do ekka ekku do jo jadon. A gele hiju na aste guri jo oi jabo goi. Osubide nei sen doi. Te har hiju question judi guribar thele malone ekka doye gurinei more comment gurinei hoi pariba. Ami tinjone milinei mili se music video, sorry, se YouTube channel hulibong gurinei hoye. Hintu ekko YouTube channel hulile halai Bej, bej tenga no jan do ebo song. Bej gurinei olode amar heroine-o olode te horoj gocche bej gurinei ai de. Te dress-uno, ta dress-uno te nije nije sileye, ekko dibe dress, dibe na tinno. Te sigun olode tare olode ami jidukko pei, amar ganno through di ai. Thank you, thank you, thank you. Bijer to. Thank you, ai, thank you. Banebong, banebong obossoi. Te bej gurinei te horoj gocche, te aro dijone ai, milinei mili horoj gocche. Se Dar Studio bo, mane hi hom, ami ekko nuo YouTube channel hulitte sibe olode Dar Studio gurinei nang dibatte jebonge ami. Dar mane olode Doyegor, Amar Bikash, aro olode Raju, tinjone milinei senotte ami Dar gurinei thoi di ai. Thank you, ai, gom lager, gom lager. Jaskirti Chakma. Jai. Te mui honge olode tarare aste gurinei je mane hi hom, aste gurinei YouTube judi channel judi hulibong se gurinei honge aide. Hette ekko YouTube channel hulile kom se kom mane hi hom amar time lage. Te 4000 watch time lage, 4000 ghonta watch time puro pore, te se loge aro 1000 subscriber lage. Te mor do already mane hi hom bekkani oi jeyegoi ekkunu. Jigun upload gorong, jigun upload gorong sigun tenga oi jandoi. Senotte mui mane bej gurinei olode amar pojani juribatte hiju na hiju judi udile tenga, tomar doye sitto loi ai. Tomar doye sitto loi ai. Te tenga judi ami YouTube-o through di, mo channel-o through di judi hamidi oi, mane hi hom camera ese hinibar amar bebosta guribatte ai de, bej gurinei olode mo channel-ot akkene hi hom upload gorongotte. Te poredi, te porediyo judi tomattun judi hi hom hoito judi no lagile, hakke music video, hakke vlog video judi hoito no pele, sokkene hintu jo mui continue gorim. Don ole ebon agede mor YouTube channel-o mane hi hom je bodolibar, nangan bodolibar chance age. Te ekkunu olode mor subscriber-une judi gom pele ai, gom no pele do haje nei, senotte gom no pele sokkene no gorim, mui sen bego sokkene yo hoyong video ganot, mo vlog video bot. Oho, film banana nei. Film do banebar do amar plan age, nole hintu je hi hom story aro olode script mane hi hom lega poribo. Te ami, mor ekko hudumedi hakka age, mor somajje hijebi ai bekkun, tar loi ami somajje, somare bongi sob somoi. Netro Chakma, tumi do tare sino obol. Oh, obo, jittur pare. Agos Gaming, Agos Gaming Vlogging and Technical ekko channel age, YouTube channel age. Sibe ekkena doi gurine subscribe guri dido. Tai bile ebo song 1000 pure no pare. Tar loi prai bor bej kom noi gurine start gocche ami vlog video banana. Tare, te more first-e tula aro sine, muiyo tare first-e tula aro sino. Ekka doi gurine ta channel-o subscribe guri dido. Te umile ekjone pijor gocche de film banebatte gurinei. Te film judi banebare do jittur pare do chesta guribo, mor monanot do age banebar. Haje bana mor mone hole do no obo. Haje poja pire lage, tenga poje onek hi hom, horoj on. Haje jittur pare chesta guribo, aste gurinei. Thank you da. Thik age, thik age, oi, oi. Te jittur pare ami chesta guribong, sen hongor tomare, mane hi hom, film-o banebar aide. Te mor do singer dibe agon, Omar Bikash Chakma aro olode Raju Chakma. Te Te ganuno mane hi hom, toga no pore, tara dol dol gan gan. Te music video gun, igun olode ami, sorry, track kun aide, gan gande se track kun, igun copyright free music, copyright free YouTube channel-ottun igun ami hi hom, download guri. Emon agede, hi hom, download guri te gittun banan tara. Tara nije nije banan de aide. Ekko ebo song studio yo ebo song juri no pari. Hintu jittur pare jadi madi gurinei studio bo juri diba, juribar chesta guribong. Sokkene mane hi hom dol quality loi tumi video bo, se video gun, ganun suni peba, sei peba. Hon hon jagattun ekkena sor more, ekkena doi gurinei comment gurinei hoyo. Thank you, thank you. O, accha, accha, Aizawl hocche. Mui ode ekko Aizawl onge. O, Burunasuri, o, thik age, thik age. Ado Aizawl hule bole egadami age ebo song. O, Orion. Amar hero bo, ode odo sir o. Amar hero bo Orion Chakma, teyo sir live-ot, mo video bo sir, more sir, ekkuno Bangladesh-ottun tui. O, te Bangladesh-ottun Joskirti. Te Amar hero boyo sir, Orion Chakma. Music video bo hoda olode siyen jittur pare jadi gurinei upload guribar chesta guribong. Goda do ready oi jeyegoi. Ekkuno bana mane hem editing-ot agede ai baji. Edit-o mui nije gorongor. Te Raju loyo, Rajuyo edit guribar chesta gorer. Te ta nije nije, te Omar Bikash Chakma teyo edit gorer. Jaibe dol oi, te ta ibe upload guribonge ai. Chakma film, Chakma film de banebatte hiyom time lagibo de hekkuno, hintu andaj hiyom time lagibo de hiju na hiju, story toga puribo, te sittun aro script bana puribo. Te sokkene te ami sigun olode, te aro mane hiyom manuchun toga puribo. Sani guri guri sesta agede ai, bobissodedi amar jo mane hiyom aja agede ai banebong gurinei. Haje ekko banebong do, sen do no hom, hittei bobissot hono jone hissu hon noi, hoito noyo banei pari. Hintu amar monanit age banebong gurinei, banebar chesta guribo. E jabot do ene bohut mane hiyom share guri don mo video ani, mui hobor pang share guri don. Te se loge aro Oi, oi, thik age, oi, oi, thik age ai. Jadi upload gurim, jadi upload gurim. Music video bo banade siyot, shooting gotte siyot mui ekko vlog baneyong. Se vlog-ko yo jadi madi gurinei sei peba. Sibe yo mane hi bohut interesting oye vlog-ko. Vlog-ko akkoi dim. Gom agon, gom agon. Gom agon. Doi gurinei hissu judi horap mone no oile ekkena hi hom hojoli gurim tomattun. More ekkena mane hi hom, sar no dakak. Ete mui bekkunor olode somajje. Te mane hi hom, da dagi pariba, sigon guro mo toledi une da dagi pariba. Te bor jonune more tomar hospanaloi mane hi hom, gojilo badi ai. Adha ghonta moto thembi ai, adha ghonta moto thei thai. Te off gurim bi ai, live pottun jumbi di ai. Bahut gom lager de je abada gurinei live. Hete gele pola jokkene Lunglei ecchong. Tiya, iya. Gele pola jokkene Lunglei ecchong, sokkene mane hi hom mui live em gurinei hoyong. Hintu asole sokkene live ei no parong, ei je non olode first time live obatte jangor, hintu first time judi gele mane 24 ghonta bacche pore. Ta sidinne mui 24 ghonta bacche thebeyong. Mui je hobor no pang ge bego first time do, hissu udiccho no pang sokkene. Mui do mone gocchong live gele, uju uju live gele oi jebo goi. Hintu se poredi live jone u dega diye 24 ghonta bacche ta pore singori nei. Te moro gom lager do de abada guri live ejjong. Te mane hi hom 24 ghonta bacche thebeyong, te live ei no parong toma idu. Senotte mui toma ittun mabo makkong. Te ei polat olode janyong ei polat, se toma Te jara jara sor, doi gurinei ekkena tomattun hojoli gurim. Amar music video bo, amar video gani doi gurinei ekkena share guri dido manje idu, jene onyo manje hobor pan bar gurinei. Mui nanan jagat, nanan doronor jaga degang, CADC, CADC adam agede sini adamani degebar chesta gorong. Haje video gani judi dol no oleyo, mui olode mor deganar mone gorong sombare em nai hijeni Boro Pansuri. Video gani judi hoyekkani judi dol no oleyo, hintu mor uddeccho olode, amar je Chakma agon, Chakma bab-bei ma-bon agon, ei Tripura ho, Arunachal ho, Bangladesh, Mizoramot nanan jagat mane hi hom Chakma agi, settara settara gurinei goda Chakma agon. Te olode mor uddeccho olode, tarare mui jittur parong mo torobottun ai adamani degebar chesta gorongge ai mui, CADC, Chakma Autonomous District Council-o jidokkani adam age sini ai de. Te aste guri do bekkani degem, ebo song bekkani dege no parong. Haje, senotte tomattun hojoli gurim, mui judi adam judi degele male na, sokkene ekka doi gurinei share guri do jene onyo manje hobor pan para gurinei. Se pan para gurinei adamani ai de. Mor olode main uddeccho bo sibe olode YouTube channel hulona. Te begottun bej olode Bangladesh, Bangladeshan begottun bej olode mor priyo. Hete priyo holung, mor ma boyo jo Bangladesh-ottun ai de. Juro Suri adamottun. Bohut din olo mane hi hom jebar mone hotte Bangladesh, ebo song jei no parong, passport-o bani no parong. Te agedi do, agedi do mane hi hom, je ekka ukko, hintu ekku no olode video bani mor iye lagibo, passport lagibo, visa lonei loi ja puribo. Te senotte ekkena deri lager, time lagibo jei bana. Hintu tomare Bangladesh-ot judi gele sokkene ejo tomare video obossoi degem. Te video bo thum guri dibar age, sorry, live-an bondo guribar agedi tomattun hojoli gorim. Oh, Hagarasuri, oh. Mor ma boyo, mor ma boyo, ye Bangladesh-ottun dode. Senotte Bangladesh-ottun bekkun mor sodocche hombe ai ijebe. Te onekjone mane hi hom, onekjone hobor no pan, ei je mui mor ma bo Bangladesh-ottun senotte ecche hongotte ai de. Te jadi madi Bangladesh-ot dega obong tomar loi. Umile hodagan olode, music video bo je ami dibong, ekkena doye gurinei mane hi hom jittur pare tumiyo share guri do toma torobottun hittei. Oi, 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 berembi, berembi. Mor dej do seno, Bangladesh ano seno mor, mor dej do. Jittur pare tumiyo share guri do ekkena amare, sip puri lomale, hoj pele male ne. Amiyo dol dol video loi toma idu dega obale chesta guribong. Haje, ebo song je YouTube-ot je mane hi hom, 3000 ugure oi jeyon do, 3K ugure oi jeyon do subscriber, bohut mane hi hom, eto hom somoyot, eto hom somoyot je edok mane hi hom subscriber te aro views pang mui, mane hi hom share guri don mo video ni ai de, mane hi hom bohut huji, bohut huji de ai de, tomare bekkunore mui thank you hong de. Te aja gorong aro bobissotedio share guri diba ama video gani. Jodi dol lagile malene. Te dol no lagile do ekkena doi gurinei hojoli gurim. Jodi amar hono hissu ekkan jodi bul oide oi, ekkena bulani comment-o through di ekkena suddo guri di dagai de. Hittei bul do bekkunottun oi, ami olode manob, amar bul oi dai. Te bulani suddo guri debatte ekka hojoli gurim. Hittei hoyekkani bul amoni suk pano jai bekkani. Dhori lo editing-ot camera angle-un jodi no milile ba onyo hono hissu ekkan mane hoda toda bul jodi oide oi, ekkena chesta guribe mane iyong comment-o through di suddo guri dibar, jene mane amar next time se bhulan no oi para gurinei. Te, te, Hanukkon pore live-an bondo gorim. Aro har hi pijor guri ragana, doi gurine hoi paribe comment-o through di. Hissu mane hi hom, question guribar age nahi mor? Mo idu comment gurinei pijor guri pariba. Te obo ebarot salene bondo gorim ekkuno live-an. Te aja gorong bekkunottun gom lagibo, gom lagilo. Te, oi, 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 thik age, jittur pare, jittur pare mane olode, 1 sapta, 2 sapta poredi ami upload guribong se video bo. 2 sapta poredi. Ar je se bidiredi jodi sara ole sokkene upload guribong. Se bidiredi jodi sara oi tangorileyo sokkene upload guribong. Te apatoto ekka ai sai guri somoi dongotte ai 2 sapta aide. Hoito se bidiredi upload guri pari, hoito ekka time-o bel lagi pare. Apatoto 2 sapta dongotte ai somoi. Aje balukkun do oi gele goi. Gom thakko, suge thakko, huji thakko. Obo sale ba. Ju, ju, hottoro tun.